What's up, guys? Fortnite. I have no idea what's my weapon right now. It's crazy.